Маршалла ду шуьга, лараме телехьовсархой, герга хила шайн телеэкранашна. Вай юха цхьанатуьйхира «Анайисташ» цӀе йолчу программо. Тахана Вайнах телеканало шуна совгӀат дина вайн къамелехь дакъалоцуш волу Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолчу Нохчийн пачхьалкхан университетан нохчийн филологин кафедран доцент, филологин Ӏилманийн кандидат, Нохчийн меттан институтан филологин лабораторин куьйгалхо Расумов ШаӀманан Ваха. Ваха, марша вогӀийла. Баркалла хьо кхайкхича хан карийна «Анайисташ» цӀе йолчу программехь дакъалаца варна. Эре шуна хуьлда кхайкхарна. Ваха, ламасте дирзина схьадогӀуш ду-кх хӀокху оханан беттан 25-чу дийнахь нохчийн меттан де билгалдаккхар вайн республикехь. Суна-м ца хуучарна хаийта а лаьа, хӀокху шарахь 23-гӀа билгалдоккхур ду-кх вай. Билгалдаккха деза, нохчийн меттан де-м хӀора Дала хьан мел даийтуш долу де а ду, хӀунда аьлча вайна Дала дина совгӀат ду-кх иза. Уггаре хьалха вай бусалба кхоллар, шолгӀа вай нохчий хилар. Вайна Дала белла мотт бу-кх и нохчийн къоман, шун мотт нохчийн мотт бу аьлла. 2007-чу шарахь вайн мехкан дас Кадыров Ахьмад-Хьаьжин Рамзана шен указца билгалдаьккхина ду-кх и де, куьг яздина, 25-гӀа оханан беттан де нохчийн меттан де ду аьлла. И де тӀекхочуш, и хазахетачех ду-кх, Ваха, дуккха а мероприятеш дӀахьо-кх нохчийн мотт ларбарна, баржорна тӀехьажийна. Иштта хьо кафедрехь волчу студенташа дӀахьо-кх уьш мероприятеш тайп-тайпана. Ваха, йовзийтахьа цхьаерш тхуна. Макка, ахь нийса билгалдаьккхи, хӀунда аьлча хӀора нохчочунна, къаьсттина билгалдаккха луур ду суна оцу нохчийн маттаца, вайн литературица болх беш волу хьехархо эр ду-кх вай. Ишколехь хуьлийла иза, университетехь хуьлийла иза. Цунна хӀора де а ду нохчийн меттан де. ХӀунда аьлча цо хаддаза, тӀаккха де а, буьйса а ца лоьруш, къахьоьгуш ву-кх иза. Делахь, хӀокху оханан баттахь и болх мелла а жигара боккху-кх оха. Студенташна юкъахь оха церан хаарш зе, церан оцу нохчийн маттах долуш долу хаарш кӀаргдан, оцу Ӏалашонца тайп-тайпана къовсамаш бу дӀахьош. Уггар хьалха оха царна юкъахь дӀахьош болу болх аьлча, иза нохчийн маттахь язъяр. ТӀаккха вайна таханлерачу дийнахь халахеташ делахь, нохчийн маттахь язъеш болу кегирхой кӀезиг хуьлу, цундела нохчийн маттахь байт язъяр, нохчийн маттахь дийцар язъяр, тӀаккха нохчийн маттахь нийса язъяр. Оцу Ӏалашонца оцу студенташна юкъахь тайп-тайпана къовсамаш хуьлу, оха дӀахьош болу къовсамаш боцуш, республикин тӀегӀанехь дӀахьош къовсамаш бу. Цигахь оцу студенташа дакъа а лоцу, уьш кечбеш, оцу агӀор царна гӀо-накъосталла до оха. ХӀинца селхана вайн нохчийн меттан институтехь дӀабирзи цхьа къовсам, оцу кегирхошна юкъахь и нохчийн маттахь долуш долу хаарш, уьш церан хааршца уьш зуьйш дӀахьош бара иза, и къовсам, цигахь толамхой билгалбевли. Иштта хӀокху хӀара бутт чекхбаллалц эр ду-кх вай, и хӀора дийнахь аьлча санна дӀахьош бу-кх и къовсамаш. И университетехь бу иза, ишколашкахь бу иза, массо а агӀора, тхайга далучу агӀора гӀо-накъосталла дан гӀерта тхо и нохчийн мотт оцу кегирхошна марзбан а, церан оцу маттах долуш долу хаарш кӀаргдан. Ваха, нийса билгалдаьккхира-кх ахь. И нохчийн меттан де, цу нохчийн маттахь къамел хьоьгучеран ду-кх. ХӀинца вайна массарна а гуш дерг ду-кх, и пачхьалкхан тӀегӀанехь нохчийн мотт кхиорна деш дуккха а гӀуллакхаш ду-кх. Кхузахь суна билгалдаккха лууш ду-кх, хӀинца вай дехачу, йоккхачу Россин пачхьалкхехь кегий къаьмнашна юкъахь эр ду-кх вай, хӀинца Къилбаседа Кавказ схьаэцчи. Вайн юкъ керла араяьлла нохчийн меттан нийса яздаран дошам. Мел боккха къинхьегам бу и, Ваха. ТӀаккха цуьнан авторш вайн махкахь, дозанал арахьа бевзаш болу Ӏилманчаш бу: Овхадов Муса Рукманович, иштта кхидӀа берш, яккхий цӀераш ю-кх цигахь, Ирезиев Сайд-Хьамзат, филологин Ӏилманийн доктор, профессор, Ваха. Ала лаьа-кх хьуна и цӀе хӀинца мел хаза ду и олуш, Дала тӀаьхье беркате йойла-кх массо а дика хӀуманна тӀехь вайн Ӏилманчийн. Тахана хӀинца ахь вай долчу еана юкъара керла Ӏаматаш ю-кх уьш, дийцахьа кхарах лаьцна, кхеран авторш милаш бу? ХӀинца ахь билгал ма-даккхара, вай и нохчийн мотт кхиорна чӀогӀа тӀаьхьарчу шерашкахь эр ду-кх вай, жигара баьккхина бу болх. И нохчийн мотт нийса яздаран бакъонаш, уьш араяхар, хӀунда аьлча таханлерачу дийнахь иза гӀеххьачул цхьа кхачамбацар дара ала мегар ду оцу декъехь. ТӀаккха иза вай и кхачамбацар дӀадаьккхина. ТӀаккха тахана муьлхха а нохчийн маттахь язъян лууш волчунна, нохчийн мотт бовза лууш волчунна тӀетовжа, тӀаккха дошам ю, массо а агӀор хьелаш кхоьллина ду. ХӀинца и Ӏаматаш, оцу Ӏаматаш тӀехь эр ду-кх оха беш болуш болу болх, дукха йолу Ӏаматаш совет заманахь араевлларш яра лелош ерш. Дукха долуш долу хӀуманаш, хӀинца оцу тӀехь долу говзар схьаоьцу-кх вай. И йийцаре ечу хенахьа, и говзар йийцаре ечу хенахьа, и нийса оцу авторо бохург оцу тӀера схьаэца, и дешархо кхетар волчу кепара и яста хаа дезаш. Анализ эр ду оцунна, хаа деза. Кхы хьалха мелла а цхьа шен агӀонаш яра цигахь, делахь таханлерчу дийнахь, вай заманахь, массо а агӀора, и оцу тӀехь и методика эр ду-кх вай, и дӀахьехаран некъ мелла а хийцабелла, кхы тахана дуккха а тӀетовжа хӀуманаш ду, зеделларг ду. Оцу Ӏалашонца хӀинца арайогӀуш йолуш йолу хӀинца и Ӏаматаш, уьш нохчийн мотт Ӏаматаш ю, нохчийн литература Ӏаматаш ю, хӀинца вайгахь ерг иза 11-гӀа класс ю, иза нохчийн литература, иза дӀадаханчу шарахь араяьлла ю иза, цу тӀехь гӀеххьачул хийцамаш бина оцу вай дешархошна, вай литература, оцу вай яздархоша хьегна долуш долу къа, цара мел халонаш лайна и говзарш язъечу заман чохь. Тахана санна аьттонаш ца хилла, тахана санна гӀо-накъосталла деш ца хилла, хӀетте а цара оцу йозанца долу гергарло хадош ца хилла. ХӀинца Ошаев Халид вай схьаэцчи, мел декъаза кхоллам болуш хилла и яздархо. Амма оццул чӀогӀа шена хала доллушехьа, цо говзарш язйина, вай къоманна, вай маттана пайде дуккха гӀуллакхаш дина цо. Иштта оцу дахарера хӀуманаш мелла оцу дешархоша довзийта, уьш юкъа а дохуьйтуш, царна хаийта, цара мел халчу хьолехь ларбина нохчийн мотт, цара вай къоман истори, вай къоман гӀиллакх-гӀуллакх дан ца дайта гӀерташ хьегна долуш долу къа, иштта оцу Ӏалашонца царна и долу хӀума довзуьйтуш, тхайн ницкъ кхочучу барамехьа, иштта къа а хьоьгуш, араяьхна ю и Ӏаматаш, тӀаккха 10-чу классехь яьхна, цу тӀехь Ахмадов Муса, вай халкъан яздархо волуш волу, Алиева Зарина, уьш бара оцу тӀехь болх беш, иштта нохчийн мотт Ӏаматаш, Авхадов Рукъман, Муса, Абдулкадирова Раиса, цара къахьоьгуш, уьш араяьхна, тахана цхьацца хийцамаш беш юха, хӀинца цхьацца йолу классашкахь еш юха араяьхна кечъеш ю. Иштта и болх бу оха беш берг, халкъан барт кхолларалла эр ду-кх хӀинца. ИссалгӀа класс Ӏамат ю оха хӀинца кечъеш. Иза тӀедогӀучу шарахь араяьлла йолуш ю иза. ТӀаккха оцу тӀехь хӀинца халкъан барт кхолларалла. Цхьаволу хьехархо реза ма ца хуьлу, дукха хӀунда дуьйцу иза олий. Делахь и халкъан барт кхолларалла цо вай оцу литературе бина болуш болу некъ гойту цо. Иза цу тӀе тидам бохуьйтуш, и стенна оьшуш оцу дешархочунна довза а довзуьйтуш, оцу дуьххьарлерачу яздархоша, тахана къахьоьгуш болчара оцу халкъан барт кхоллараллех пайда эцар, цара оцу шайн говзарш юкъахь кица хуьлийла иза, цхьа маьӀне дийцар хуьлийла иза, йиш хуьлийла иза, илли хуьлийла иза. Оцу юкъа а дохуьйтуш, вай къоман амал йовзийта. ТӀаккха вай сингаттам, гӀайгӀа-бала, тӀаккха вай цхьа самукъадалар, и долу хӀума оцу халкъан барт кхоллараллехула схьагайтина цара. Иштта оцу Ӏалашонца массо а хӀума и хьалхалера оцу Ӏаматаш тӀера и кхачамбацарш тидаме а оьцуш, мелла уьш кӀеззиг хир дацар те бохуш, долу хӀума нисделла хир ду аьлла ца хета суна тхайн, делахь тхайн ницкъ кхочучу барамехьа, иштта къахьоьгуш ду-кх тхо оцу тӀехь. Мел хилла бу, хӀинца суна дага ца догӀу, со доьшуш йолчу хенахь школехь халкъан барт кхолларалла Ӏамат яцара-кх ваха. Литература, нохчийн меттан. ТӀаккха цигахь мел дуккха а пайдехь дерг хир ду хӀинца. Кхузахь суна билгалдаккха а лаьа-кх. ХӀинца иза барт бийцаро, и мотт эр ду-кх вай кхоьллина, вай халкъан барт кхолларалла. И бийцаро кхоьллина-кх и ваха. ТӀаккха кхузахь ас юьйцург фольклор ю-кх, хӀинца ахь билгал ма-даккха. Хаттар кхоллало-кх рогӀера. ТӀекхуьучу чкъуран халкъан барт кхолларалла йовзар, царна иза Ӏамор мел мехала ду аьлла хета хьуна тахана? Цхьа дуьххьара хӀинца вай йозан мотт эр ду-кх вай. Иза вай цхьа юкъара йозан мотт вай тӀеэцале, оцу заман чохь лелош ю халкъан барт кхолларалла хилла. Иза тахана санна, тахана вай массо а агӀор и мотт Ӏамо гӀерта-кх вай, бакъонаш, массо а агӀор церан хьелаш кхолла. Оцу заман чохь и халкъан барт кхолларалло, и хилар бахьана долуш, нохчийн мотт хууш хилла царна, цӀена буьйцуш хилла, хаза буьйцуш хилла. Тахана хьо мел чӀогӀа и хьуна бакъонаш хаахь, нагахь санна хьо и хьайн ойла охьайилла хууш хьо вацахь, эр ду-кх вай. И хьайн хетарг цхьа дешнаш санна хьо довзийта хьо хууш вацахь, хьан мотт къехуьлуш бу. Тахана бераллехь дуьйна дахь оцу берана синкхача бу дӀабала безаш. Тахана хӀинца вай, мелла а гӀелделла иза, хӀинца баккхийчара олуш дара-кх иза, серах хӀоз сийна болушехь бан беза, я серах ца бина хӀоз хьокханах балур бац олий. Цундуьхьа жимчохь дуьйна хӀинца вай тидам бича гуш ду-кх иза, воккхачу стагаца эр ду-кх вай, я денанаца, я дедеца кхиъна долуш долу бер цхьа, мелла къена олу-кх вай, мел чӀогӀа цхьа шира эр ду-кх вай, вайна дицлуш даьлча долуш долу дешнаш хаьа царна. Хьалха заманахь оцу дедех, денанах цхьа хьехархой хуьлуш хилла-кх царна. ТӀаккха цара цхьа хӀумнаш дуьйцуш хилла, ладугӀуш хилла, тахана вай мелла и цхьа эшам бу аьлла хета суна оцу декъехь берг. Цундуьхьа и жимчохь дуьйна бер хьастар хуьлийла иза, нохчийн маттахь хилча. Оцу беран локхуш йолуш йолу йиш, аганан йиш, иза нохчийн маттахь хилча. Дуьххьара цунна, масала, Ӏамош долуш долу цхьацца и дешнаш шен ненан маттахь хилча. Хуьлийла иза, масала, хӀинца вай бераш лечкъарга ловзуш хилча. Цара и нохчийн маттахь лелош хилча. И долу хӀума шен цхьа тӀегӀанаш ду цуьнан. Тахана вай ишколера ваьллачул тӀаьхьа университето цу нохчийн мотт Ӏамор бу аьлча а нийса дац. Я, масала, берийн бешахь и бер долчу хенахь цунна оьшуш бац, ишколехь волчу хьехархочо Ӏамор бу аьлча а нийса ца хуьлу иза. Жимчохь дуьйна и мотт Ӏамо безаш бу, цунна хазбан безаш бу, оцу бераца царна къамел дан дезаш ду. И халкъан барт кхолларалло, и бер кхиъна даллалц эр ду-кх вай. И жима долчу хенахь дуьйна дахьа, и цунна и дахар, шен хьекъал, шен и кхетар долчу кепара эр ду-кх вай. Цунна хӀара дахар довзийта, жим-жим-жима, хӀокху цхьа дахарехь нислуш долуш долу хӀуманна герга даладо-кх цо иза. ХӀинца цхьа масал дало луур дара суна, оцу нохчийн маттаца марзо йолчеран цхьа тоба ю тхан оцу телефон чохьа. Масех шо хьалха оцу чохь цхьа видео яийти тхуна, вай кхузара дӀабахана болуш болу нохчех цхьаъ ву иза. Австрера варий техьа бохуш ву со. Хьажахь, ша цхьа тӀекхиъна цхьа хӀума ду боху, хӀокху нехан, кхузахь Ӏаш болчу бахархойн. Кхузара бераш хьекъал долуш хӀунда хуьлу те аьлла ойла динера ша. Ша тӀекхиънарг хӀун ду, и бер арадаьккхича, воккхачу стаге санна къамел до. Я нана хуьлийла иза, я да хуьлийла иза. Хьажахь, цундела хилла-кх иза. Жимчохь дуьйна дахьа, вай цунах масал эца дезара-кх. И вай и хӀумаш хила ма хилла. ТӀаккха вайх долу хӀума вайна ган ца го, генара хӀума лоьху вай. И вай долу хӀума хьалха заман чохь лелийна ду, цунах, тӀаккха и бахьана долуш вай баккхийчаьрга нохчийн мотт ларбелла. Цудухьа и халкъан барт кхолларалла соьга хеттича уггар чӀогӀа мехала ю. Ваха, и нийса билгалдаьккхира-кх ахь хӀинца и мотт кхиорехь, йозанан мотт эр ду-кх вай, дин ша дерг ду Ваха, пачхьалкхан тӀегӀанехь Ваха диллина хӀинца хӀара Ӏамочу тахана ахь еана йолу вай нийса яздина нохчийн меттан йоккха дошам. И барт бийцаро кхуллуш бу-кх и мотт, Ваха. Кхузахь вай ала йиш ма яц, цара грамматика а хууш, и бакъонаш а хууш бийцина, и цундела иштта хьабеана аьлла. Цара барт буьйцуш хилла-кх иза. Цу тӀе доьгӀна сан хаттар ду-кх, Ваха. Барт кхолларалло хӀун меттиг дӀалоцу кхетош кхиорехь? ХӀинца оцу муьлхха а вай говзар схьаэцча, халкъан говзар эр ду-кх вай иза. Цу чохь шен дӀадиллина цхьа маьӀна ду. Муьлхха а ахь дуьйцуш долуш долу цхьа дийцар хилчий, ахь ойла йича, цуьнан чаккхенехь хӀун ала гӀерташ ву те, и кхоьллина волуш волу и дийцархо аьлчий, цо хьуна цхьа хӀума хьоьху. Диканиг схьаоьцу-кх ахь цу чуьра. Цо схьадолчу дийцаро хьуна иза, ахь и дийцар доьшуш лаьттачохь я цуьнга ладугӀуш ахь гучудаккха а тарло иза. Цхьадерг хьуна тӀекхиа везаш хуьлу. ХӀинца, масала, вай цхьа дахарехь нислуш долуш долу тайп-тайпана хӀумаш хуьлу. ХӀинца хӀора адам муха ду аьлчий, вай цхьа легенда ю. Иштта цхьаъ хилла, куза буй, оцу тӀехь дӀавоьдуш хилла боху. Цуьнан цхьа маьӀиг сеттина хилла-кх. Цо оцу аьлла боху, дӀанисло ахь аьлла. Оцу куза буй цуьнга. Хьайн дог-ойла, хьо нисло, тӀаккха ша а дӀанислур бу хьуна аьлла. ТӀаккха хӀинца цо гойтург хӀун ду? Тахана суна сайгахь долу и кхачам бацарш ган а ца гуш, кхечуьнгара лоьху-кх ас хӀуманаш. Оцу халкъан барт кхолларалло хьо Ӏамо-кх, хӀинца кицанаш схьаоьцу-кх вай, суна схьахетарехьа, ахь мел йоккха говзар ешча, цу чуьра оццул маьӀна дер дуй те аьлла, вай хӀора кица иза кӀорггера чулацам болуш ду. Цу дуьхьа оцу барт кхолларалло мел мехала ду аьлчий, тахана хӀинца туьйра схьалеци-кх вай. Цхьаволчо хӀун башхалла ю нохчийн туьйранна, я хуьлийла иза, я ингалс хуьлийла иза, я оьрси хуьлийла иза, башхалла яц. Цхьа туьйра ду-кх иза, цхьа акхарой ю цу чохь, цхьа хӀума а ду цигахь олий. Делахь, оцу хӀора оцу чуьра персонаж эр ду-кх вай. Оцу чохь борз хуьлийла иза, хӀинца оьрси туьйранехь ерг, нохчийн туьйранехь ерг, башхалла хуьлу. ХӀора къомо чудуьллуш дерг, шен хьекъал, шен кхетам, къоман амал ю оцу чудуьллуш долу хӀума. ХӀинца тахана, вай хӀинца гена даха ца деза, хӀинца вай нохчийн туьйранашкахь йолуш йолу борз вай схьаэцча. Иза даймахкаца, тӀаккха уьйр-марзо йолуш хуьлу. ТӀаккха, масала, тӀаккха цо уггар коьрта лоруш дерг даймохк, тӀаккха шен дай баьхна цхьа меттиг ю, и ларъян езаш хилар хьоьху цо тӀекхуьуш долуш долу чкъуран. ХӀинца цхьа жима доцу дийцар ду, цхьа чулацам бовзийта луур дара суна, иштта цхьа дуьне духучу хенахь, тӀаккха цхьа мох баьлла, иштта цхьа хьал хӀоьттичи, хӀора акхаро кӀелхьаръяр хьаьжна боху, кхин и хьал цхьа метта деача, юха схьагулъелча борз гина боху царна. ТӀаккха гӀаьхчул, тӀаккха лазийна хила иза. Цуьнга хаьттина боху, хьо кӀелхьара хӀунда ца елира аьлла. Шен даймохк битина, кхечу махка а яхана, ирс лохучул шен даймахкахь елар тоьла шена аьлла. Иштта оцу дийцарша хьуна и хьайн мотт, тӀаккха даймохк, и хӀумаш хьуна коьрта хилар довзуьйту. Тахана и вай и туьйра делахь, и дийцар делахь, и хӀумаш вай берашна довзуьйтуш ца хилчий, иза нохчийн мотт-м буьйцур бу цо махка. Мотт бийцарах тоьий те аьлла, олий хета вайна. Мотт-м вай муьлххачу кхечу къомах волчу стага Ӏамор бу. Амма вай къоман амал, гӀиллакх, гӀуллакх, Ӏадат, и хӀумаш вай дӀатоссий, вайна мел чӀогӀа мотт хаахь, вай мел чӀогӀа вай нохчий ду бахахь, суна цхьа кхачо йолуш ца хета иза. Цу дуьхьа оцу халкъан барт кхолларалло и долу хӀума довзуьйту. И довзийта оцу берашна вай и дӀахьеха а еза. Ца еза и школехь волчу цхьана хьехархочо, я берийн бошмашкахь болуш болчу хьехархоша царна. Чохь, тӀаккха жима чохь дуьйна дахь телефон дӀа а елла, цуьнца а ца кхоуьйтуш, я кхидолу цхьа туьйра тӀе а диллина кхечу къоман дика, цуьнга а ца хьоьжуьйтуш, вай хӀума. Иштта цу беро ша шен цхьа коьрта чохь дуьхьал хӀоттош долуш долу сурт ду, иза уггар коьрта ду. Ткъа тахана атта-м ду иза. Муьлхха цхьа сурт дӀа а гайтина, цо цхьа новкъарло еш ца хилчарна бер Ӏаддита иштта. Оцу декъехьа и халкъан барта кхолларалла мехала а ю, и тахана нагахь санна вай оцу декъана тӀе цхьа тидам бахийтина, оцу декъехь вай цхьа къа ца хьегахь, кхана цхьа байтамал бохур долуш санна хета-кх суна, тӀаьхьа хир ду-кх иза. Нийса билгалдаьккхира-кх ахь, тахана мел халахеташ делахь, и нохчийн мотт бийцар гӀелделла ду-кх лахь. Чохь, арахь, балхахь, новкъахь, юкъараллин транспортехь эр ду-кх вай. Кхузахь тӀе тидам бахийта лаьа суна. Цхьа хӀоранна а хӀунда ца догӀу те дага, суна белла сан къоман мотт бу-кх и нохчийн мотт. ХӀинца, Ваха, вай цхьанна а хӀинца ца хуьлу-кх, дага а ца догӀу-кх вайна, вайн нана хаза яц аьлла, куьцехь яц аьлла, дӀататта, хьажахь суна кхиниг еза аьлла, иштаниг. ТӀаккха вай ма ю и нана, и мотт вай ма бу, Ваха. ТӀаккха вайна и иштта хеташ ца хилча, вайна и безаш ца хилча, кхечу къоман нахана безар ма бац и, Ваха. Вай даш деза-кх. Вай даш деза-кх вай хӀуманах. И ма ду уггаре коьртаниг. Тахана вай бер муха кхиадо? Белхало санна кхиадо вай. Иза хьалха жима волчу хенахь адам хила бохург ду, гӀиллакх долуш, гӀуллакх долуш. Вай нохчийн къоман синмехаллаш йовза а йовзуш олий. Тахана вай цхьа жима и кхетош-кхиорехь беш болуш болу болх, цхьа жима и вай оцу некъах цхьа юьстах девлча санна хета суна. Тахана деша, деша, деша ма деша ца боху вай. Амма уггар коьртаниг иза хьуна гӀиллакх хаар ду. ХӀинца цхьа вай халкъан барта кхоллараллехь иштта цхьа жима доцу дийцар ду. Цхьанне кӀант вахана хилла боху деша. Ткъа шарахь деша боху цо. Деша а деша, и цӀа вогӀучу хенахь дуьхьал бахана хилла-кх иза. Мел дукха Ӏилма Ӏамийна хила деза цо. ХӀун дийши ахь бохуш, хеттарш деш. 18 шарахь гӀиллакх Ӏамийра ша, 2 шарахь Ӏилма Ӏамийра ша. Цо схьагойту иза. Уггар коьртаниг хьуна иза цхьа дахарехь гӀиллакх ду. Оцу гӀиллакхо цхьа де дика дойла аьлча, и чулоцу боху дац, цуьнан маьӀна шуьйра ду. Дуьненан цхьа дахарехь лело дезаш долу хӀумаш. Цул тӀаьхьа хила дезаш ду Ӏилма. Тахана мелла а цхьа жима вай хьежам кхечу кепара бу, и бахьана ду аьлла хета-кх суна, Макка, вай. И нохчийн мотт тахана тӀекхуьуш долчу чкъуро дуй цара и мелла а цхьа дӀатасар. Ваха, ахь билгалдаьккхира-кх хӀинца Халид Ошаев, Мамакаев Ӏарби, Мухьаммад, и цхьа нохчийн меттан цхьа гӀайренаш ю-кх уьш баккъалла а, шаьш лелочу оцу белхахь дуккха а халонаш лайна а бу и нах. ХӀинца шайна мел халонаш тӀехӀиттарх, хала киртигаш тӀехӀиттарх, оцу йозанца долу гергарло хадош ца хилла-кх цара. ХӀинца цунна тоьшалла ду-кх. Кхин хӀинца Дала тохар дарий, Ваха, дийнна къам цӀера даьккхина ду-кх, шайн цӀахь бац уьш, мел хало лайна и вай хӀоразза дуьйцуш ду, и-м дийца дезаш ду вай. Цигахь цӀера даьхчи, хӀинца и вай нохчийн маттахь газета арадаккха аьтту хилла-кх церан, «Къинхьегаман байракх» цӀе йолуш газета арадаьккхина-кх цара. ХӀинца цигахь язъеш, оцу яздархойн статьяш хилла, очеркаш хилла, ша яздина дийцар делахь, и тӀетухуш хилла. ТӀаккха цигахь долчу адамна цхьа тешам луш хилла-кх цо, Ваха, Дала мукъалахь, хӀинца вайн нохчийн хӀума цкъа а довр дац, вайн гӀиллакхаш, вайн гӀуллакхаш, вайн яздархой бу вай цхьаьна, хӀинца Ӏилманчаш ма бу уьш, нохчийн къоман интеллигенцин векалш бу-кх уьш. Цхьаьний иштта цу баланах хьалхабовла гӀиртина-кх уьш, Ваха, шайна тӀехӀоьттина и хало йолушехь. Хьуна хетарехь, мел мехала болх хилла цара цу хенахь бинарг? Делахь, вай цхьа къомана дуккха цхьа лазаме шераш эр ду-кх вай, хилла вай, делахь хӀинца вай нохчийн къам махках даккхар, и шераш тидаме эцча, оцу заман чохь хьо хийрачу махка дӀавахча, уггар хьалха цигахь хӀинца юьхьанца-м адам гӀаьхчул цхьа чолхе а хилла, тӀаккха церан дахар эр ду-кх оцу заман чохь юьхьанца, тӀаккха йоза-дешаре сатийсар дагахь а ца хилла, мелхо иза цхьа адам хене дала гӀиртина-кх. Делахь вай и интеллигенция эр ду-кх вай, и йоза-дешар хууш болуш болчу наха цхьа жима вай цигахь, вай къам дӀатарделча, цара уггар хьалха динарг хӀун ду, шайна мел хала хиллехь а, тӀаккха и нохчийн маттахь и газета хуьлийла иза, говзарш хуьлийла иза, хӀинца Музаев Нурдин цигахь араяьккхина говзар ю соьгахь хӀинца. Цул тӀаьхьа вай цӀа дирзинчул тӀаьхьа хийцина цо, Селим дуьйцу аьлла, вайнаха дийцар. ТӀаккха Замза цӀе йолуш. ХӀинца юьхьанца дӀа ойла йора ас, хӀара оцу заман чохь хӀинца хийрачу махкахь долуш стенна оьшуш хилла те цигахь и говзарш. Делахь цо, цара, оцу цхьана Музаев Нурдина хьегна ца Ӏа и къа, массо а оцу яздархочо вай нохчийн къомана цхьа синтем луш хилла-кх, синйовхо луш хилла-кх цара. ХӀунда аьлча вай къам хӀаллакьхилла дац, дайна, вай йоза а ду, тӀаккха вай гӀиллакх-гӀуллакх, тӀаккха тӀекхуьуш долчу чкъурана и йоза довзийта аьтто а бу, мелла а хан вай кхузахь йоккхуш делахь а, кхана вай даймахка кхочур дуйла, и цхьа даймахкаца йолуш йолу зӀе церан хада ца хадийта, тешам луш, и ду цара хьегна долуш долу къа оцу заман чохь. Нагахь санна хӀинца и вай яздархой, Мамакаев Мохьмад хуьлийла иза, Музаев Нурдин хуьлийла иза, Ошаев Халид хуьлийла иза, цара оцу заман чохь и болх бина ца хиллехьара, хӀинца вай цигахь радио а хилла-кх вай. Нохчийн маттахь вай юкъа цхьа елла хан хилла, хӀинца Абдулаев Лечас дагалоьцу-кх цигахь дуьххьара вай нохчийн къоман иллешка ладуьйгӀира ша. ТӀаккха мел чӀогӀа тӀеӀаткъам беш хилла. Царна хууш хилла-кх шаьш Ӏаш долу меттиг шайн даймохк боций, тӀаккха оцу иллеша ойланашца хӀокху вай Нохчийчу далош хилла-кх адам. ХӀинца Абдулаев Лечас боху, шена гина бацара даймохк Нохчийчоь, амма шаьш цӀа догӀучу заман чохь оцу иллешка ладугӀучу хенахь шена дуьхьал хӀоьттина долуш долу сурт дара шена схьагуш. Оцо схьагойту-кх иза, мел чӀогӀа бу оцу дешан ницкъ. Цу дуьхьа оцу вай яздархоша боккха мехала болх бина цара, хала а хилла, тӀаккха муьлхха а хӀума, тӀаккха цхьа йоза тахана санна, тахана мелла а аттачу даьлла иза, муьлхха а хӀума сихонца арадаккха йиш ю. Оцу заман чохь литта а литтий эр ду-кх вай, арадаккха дезаш хилла, тӀаккха хӀинца и Арсанов СаӀид-Бейс язйина йолуш йолу и роман, дуьххьара вай литературехь оьрсийн маттахь язйина роман ю иза. Цу тӀера цуьнга и нохчо ву аьлла, и дӀадаккха бохуш хилла-кх, "Маца девза доттагӀалла". ТӀаккха и нохчи бохуш долуш долу и дош бахьана долуш язйина ю ша, и дош дӀа а даьккхина, цу тӀе шайн ара йоккхур яц аьлла, дуьхьал ваьлла хилла иза. ТӀаккха цо схьагойту-кх иза, мел чӀогӀа церан даймахке безам хилла, и къарлур воцийла хиъча, и роман дика язйина юйла а хиъна, цара ара а ялийтина иза. Иштта вай къомах дог лозуш хилла нах бу-кх уьш, церан дахарх лаьцна дийца дуккха а ду. Цара лайнарш, тӀаккха цара вай къоман дуьхьа хьегна долуш долу къа делахь, вай царах цхьа масал эца деза аьлла хета суна, тахана вай хьелаш дуккха а аттачу дуьйлла ду. Суна схьахетарехь, тахана санна нохчийн мотт бийца, нохчийн мотт баржо хьелаш кхоьллина дан а дуй те, массо а агӀор къовсамехь хаза даккхий ахчанан совгӀаташ ду луш. ТӀаккха нохчийн мотт буьйцуш волчунна, тӀаккха массо а агӀор цунна гӀо-накъосталла ду деш, тӀаккха язъеш волчунна гуттар а гӀо-накъосталла ду деш. Цу дуьхьа вай оцу церан, оцу яздархойх мелла а цхьа эхь хета деза аьлла хета суна, хӀунда аьлча вай хьолехь уьш хиллехьара, цара мел боккха болх бина хир бара цара. Иштта хала долуш а къахьегна цара. Ахь билгалдаьккхира, тахана йозанца ледара бу. Къаьсттина кегийнаш эр ду-кх вай, нохчийн меттан йозанца. Иштта мел халахеташ делахь билгалдаккха дезаш ду, ешарца йолу шовкъ мелла а гӀелъелла-кх церан. ХӀун эшам хила тарло вайна цунах? ХӀун ду нохчийн мотт Ӏалашбарна, кхиорна новкъарло еш дерг тахана? Делахь, хӀинца вай заманахьа, хӀинца оцу студенташ юкъехь болх беш хиларе терра гуш дерг хӀун ду аьлча, хӀинца еша ца ешар. Эр ду аса, коьртниг и ду. ХӀунда аьлча, ахь йоьшуш ца хилча, хьуна муьлхха хьо цхьа къамел деш хилча, хьайн ойла йовзийта дош ца карадо хьуна. И ойла яр нохчийн маттахь ца хуьлу, нагахь санна хьо йоьшуш ца хилча, хӀинца дукха йолуш йолу хан, масала, хӀинца телефон чохь хуьлийла иза, компьютер хьалха хуьлийла иза вай йоккхуш хилча, ахь ойла оцу кепара йо. ХӀинца вай заманахьа дукхахьолахьа кхечу къомах йолу литература йоьшуш болу кегирхой алсам бу. ТӀаккха цхьаволчо эр ду, иза дика ма ду, дика ду иза. ТӀаккха кхидолу меттанаш хаа деза. Амма и оцу ешарца цхьаьна и ойла яр оцу маттаца царна хуьлуш ду церан. ХӀинца вай заманахь вай оцу ешарца йолуш йолу церан шовкъ и чӀагӀйича, суна схьахетарехьа, вай кегирхошна царна шайна пайда ца балахь, зен дер дацара царна. ТӀаккха хӀора дийнахь, хӀинца тахана-м 10 дашна юкъахь ши дош бен ца олу, масала, кхо дош бен ца олуьйту вай оьрсийн маттахь. Кхана-м цу тӀе кхин шиъ кхета. Иштта хан мел йели, мелла эшам хила тарло. Вай дерриге дуьйцуш дерг хӀун ду, нохчийн мотт дӀабер бу бохург дац иза. Делахь вай цхьа кхана-лама гӀеххьачул цхьа кхераме хьал ца хӀоттийта. ТӀаккха жимчохь дуьйна дӀа цо Ӏамош а ца хилча, йоьшуш а ца хилча, цхьа пайда оьцуш а ца хилча, тахана схьагуш долуш долу сурт, кегирхой къаьсттина оцу нохчийн мотт бийцича цхьаволчунна муха хета, ша цхьа жимма цхьа дуьненан тӀаьхьависча санна хета. Оьрсийн мотт бийцича, я ингалс мотт бийцича, хьо цхьа хьекъал долуш ву, хьайн нохчийн мотт ахь бийцича, гӀеххьачул тӀаккха хьо цхьа хьуна эшам хилча санна. Вай оцу кегирхошна тахана вай хӀокху чохь дийцича, я оха студенташна дийцича, вайга шина-кхаа стаге, 10 стаге, иштта далур долуш хӀума дац. ХӀора доьзалехь, хӀора доьзалехь жимчохь дуьйна дӀа и дийцича, хӀинца тахана оха студенташка нохчийн мотт бийца, делахь уьш цӀа баханчул тӀаьхьа, церан доьзалехь оьрсийн мотт бийца а тарло цара. ТӀаккха тахана иштта оцу декъехь бан безаш болх бара иза хӀинца. Массара а вай цхьа, вай массеран цхьа лазам бу-кх иза. ТӀаккха вай массара цхьа юкъара къахьоьгуш хилча, тӀаккха цхьа жамӀ хир дара. Мел лакхара даржаш вай делахь, Ваха, вай массо а бераллера ду-кх. Хьан бераллехь уггаре чӀогӀа сатийсам муьлхарг бара? Бераллехьа цхьа дахарехь уггаре цхьа жимчохь дуьйна хьуна хьоьхург хӀун дара, адамаллин амалш эр ду-кх вай. Цхьа нахана хьалха хьо цхьа юьхьӀаьржа хӀуттур воцуш долуш долу хӀуманаш дуй. ТӀаккха иштта оцу агӀор ойланаш йойта аьлча, хӀинца хьо цхьаннах тарвала гӀертара-кх хьо цхьа бераллехь, хӀинца дика адам дуй. ХӀинца йоьшуш йолуш йолу говзар ю-кх, оцу тӀехь цхьа турпалхо ву, дика амалш ю-кх цуьнан. ТӀаккха цунна гонаха болчу наха цуьнан дика цӀе йоккху, лерам бу-кх. Иштта хилахьара со бохуш, иштта оцу агӀор, иштта цхьа сатийсамаш бара, делахь хӀокху дуьненахь ахь хан мел йоккху, хӀора дийнахь аьлча санна ахь болх бан безаш хуьлу хьайна тӀехь. Иштта бераллехьа цхьа адам хила эр ду-кх вай. Ахь къамел деш хилчий, хьан ши ког хилчий, ши куьг хилчий, хьо адам хила къахьега дезаш ду. ТӀаккха вай цхьа баккхачеран олуш дара-кх, цхьа гӀехьчул хьоьгара цхьа гӀалат даьлчий, адам дац, ма адам дац хьо олий. И оцу декъехь иштта и цхьа сатийсам эр ду вай, иштта цхьа оцу агӀор ойла йина, хӀинца и адам хила гӀерташ, иштта хьан вохуш ву. Ваха, программа йолуш ас билгалдаьккхира, хӀара программа нохчийн меттан денна лерина ю. Тахана вай лараме телехьовсархошка, вайга ладугӀуш болчаьрга нохчийн меттан хьокъехь хӀун лаам хир бара хьан? ХӀинца вай заманахьа хӀоранна а хаа деза аьлла хета суна, шена тӀехьа цхьа жоьпалла дуйла. ХӀунда аьлча вай дайша мел халонаш тӀехӀиттарх, шайна мел хала хиллехь, шайн са а ца кхоош, Нохчийчоь а ларйина, кхин вай къоман гӀиллакх-гӀуллакх а лардина. Тахана тӀекхуьуш долуш долу чкъурана и хаа деза аьлла хета суна. Тахана и ца хаьа аьлча нийса дац. Вайна хӀоранна а хаьа. Тахана кхин вай гена ца дахча, оцу телефонаш чу девлчий, тахана цхьа вай заманан гӀирс бу иза, статусашкахь го-кх вайна. ТӀаккха нохчийн мотт бийца безий хаьа вайна, гӀиллакх-гӀуллакх лардан дезий хаьа вайна. Делахь суна кхузахь цхьа жимма кхераме хӀума хета, и вай, и нохчийн мотт Ӏамо беза хаар, гӀиллакх-гӀуллакх лело дезар, оцу статусашкахь доцуш, оцу телефон чохь доцуш, и вай лело, вай цхьа масал хила дезаш хилар, хӀора и гӀиллакх-гӀуллакх лела дезаш, ас тахана, масала, студентан, хьо иштта хила веза бохучул, со иштта а волуш, ас дӀагойтуш хилча, цо соха масал оьцур ду. Иштта оцу декъехь вай къоман пайдехь долуш долу хӀума дуй, иза лело, цхьа телефон чохь доцуш, баккъалла а цхьа даггара лело хьекъал, кхетам, доьналла а лойла, эр дара ас вайна. Вай массеран а Дала аьтто а бойла. Дала мукъалахь, теша лаьа, хӀокху мехалчу къамеле вай лараме телехьовсархоша ладоьгӀна хир ду. Ваха, ас тӀетухур дара-кх, шен мотт безар, даймохк безар, шен къам дезар хӀоранна доггах хилуш ду-кх, цхьана хӀуманна дуьхьа а доцуш, суна иштта и безахь цхьаъ хир ду цунна дуьхьал бохуш. Доггах хила дезаш ду-кх иза. Цунах кхета вайн массарна а Дала кхетам лойла. Ваха, мел халахеташ делахь, вай программин йолу хан чекхъяла герга яхна, баркалла хьуна вай лараме телехьовсархошца цхьаьнакхетаре варна, тхан хаттаршна кхачам болуш жоьпаш даларна, Дала аьтто бойла шу шайн атта боцчу балха тӀехь. Ваха, суна хӀоразза а хазахета-кх шу, нохчийн къоман къона интеллигенцин векалш, программе дохуш, аш дакъа лоцуш, Дала тхуна дуккха а даха дойла шу. Цхьа а шеко йоцуш, Ваха, шу ю-кх тхан кхане. Ахь билгалдаьккхира и, тахана шух масал эца хьакъ ду-кх кегирхой. Дала дуккха а даха дойла шу тхуна. Дела реза хуьлда. Оццул ахь деза дешнаш аллал, хӀинца сайн хьокъехь эр ду ас иштта, айса цхьа белхаш бина аьлла ца хета суна, делахь хазахета-кх, Дела реза хуьлда, Макка. Лараме телехьовсархой, мел халахеташ делахь, вай программин йолу хан чекхъяла герга яхна, тахана «Анайисташ» цӀе йолчу программехь дакъа лоцуш вара Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолчу Нохчийн пачхьалкхан университетан нохчийн филологин кафедран доцент, филологин Ӏилманийн кандидат, Нохчийн меттан институтан филологин лабораторин куьйгалхо, къона Ӏилманча, вайн массарна а вевзаш, вай лоруш волу Расумов ШаӀман Ваха. Тхоьга хьовсарна а, ладогӀарна а шун баркалла, Ӏадика йойла, марша Ӏайла.